नमस्कार। काय काय चिन्चन ते हामाक? टिकटक काय काय बनाबन? त हामार एखान प्रस्तुति, पहिला प्रस्तुति रचे। इरो लोक एके कसिया गे बाप, आपनारे मने बोलिए जाछे। अरे, ले ते हामा आपनार कार्यक्रमला चालु करि। चालु ना होय, कसे छु तो, आर तुइ बिच्चोते टपक कचुले आछि तार। केरम कि ना केरम? किते एक कसिया का बात ना कचुले आसि। ले, मुइ जासु, आप तुइ जंग बकरिस। मुइ आसि माले करि बात। ले, ले, मोको आप काम छे एकना घर मुचु आइ, बोल बाप नि आसि गे। कि छेकन गे खबर गे? आजि हामरा खसि काटलो, खसि। कचु बेछानि गे के सबलाक देइ दिबा लागे, मासु काटिएने मासुखान लेइ दिबा लागे, आर भुटि ठेङला उठासे देइ दिबे। 2 किलो नि दिबे बेछान रात कान चिमठि। घरते बोले काटबे बोले। त घरत काटले त लोकला कबा जाबा हबे, आब काइ लिबे, नि लिबे, जाओ दि मोर भजिरा घर। भजि! हर, ओइति रे, ओइति, एकनाखान मुछे तुमि आगे आइ, काचो एकनाखान चुलात छे। ओइ तो से को, ले कि होल को? ए, रे सुना, मुइ एखान कामे आसनु कि। कि काम कदि? मासु लिबो ना कि कतखान? डाटा लेखो आसिछु। मासु? हाँ। त घरेर छागलखान काटबन ना किनिए? ए, मोर बाइरे तो आनिछु। तोर बाइरे तो? हाँ। लाल छे ना साफा छे? चटका फुटकि। चटका फुटकि। हाँ। त कुकुर टुकुर कामड़ाइछे ना कि? कुकुर नि कामड़ाय, बाच्चा बेला खेटियाला ना, ओला कि कथा, सियालला बोले पिटाले बेड़ाइछिले, ओइ रे बड़ो होइछे, ओइ रे आनिछु। ए, कुकुर माने नि कामड़ाय, माने बाच्चा बाच्चा सियालला पिटाय बेड़ाइछिले? हाँ, उरो कथा छोड़, मासु कता लिबो, उरो कथा को। आजि बिपियार खाम नि, कालि सुकर खाम नि। बेटि जुया आसबे तोर उतना करे। त बुड़ि लोक तो मि कताखान खाम। ओइलात नि लोकला छागल काटेछे ने गे, कबा जाले तोम्हार अनुमान दिए कबे। आर नि कोले बोले, ओटा भाङिले बोले, आपनार खसिरो काटिल, ताओ नि बोले, 1 पोया बोले मासु कथा कोले। आर कबा जाबो तो, इया तो आर बिपियार, आर सोदोरला तो, आब हामार सोदोरला जेइ दिना आसुक, हामार कि टेन्सन? आजि तो हामा काटिछे, आजिओ कबा जामो ना गे। ए बुड़ि, लिबो ना नि लिबो? फेर मोर गोसा उठि जाछे फेर। नि लिले गोसा होइ जाबो। 1 पोया दे दिस, 1 पोया, बेटि बेटि तेतिला मोर उतना आसबे, बुड़ि लोक तो 1 पोया होइ जाबे। हाँ, ताहले 1 पोया। ले, होइ जाबे 1 पोया।